Apa? Iya, iya, Mama. Oke, Ma. Diantarki, Mbak, ya? Ya. Tabe', tabe', tabe'. Tabe', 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 tabe'. Tabe', tabe'. Aja no buti aku nai. Saya paling batong nganre. Iya, dia pindah. Dia batong nganre. Orang malu mai kita sabar. Siapa ni? Mai pikir, bukannya kali mana? Nunggu mai naik ke mana? Ini mana ya? Iya. Mana, weh? Ya. Ah, betul.